Utusang pung Carita pasal 4. Waktu Petrus deng Yohanes ada bicara par orang banya, skrek bagini, orang Yahudi pung imam-imam, kapala pasukan yang jaga orang Yahudi pung tampa sombayang pusat, deng orang-orang dari kalompok Saduki, datang par dong dua. Dong paleng mara, tagal Petrus deng Yohanes kasi balajar orang banya soal Yesus. Dong dua bilang, kalu Yesus su mati mar hidop kombali, la Antua nanti kasi hidop orang-orang yang su mati. Jadi, dong suru orang-orang tangkap dong dua. Tagal su malang, dong dua dapa tahang dalam bui sampe eso, baru dong dua pung parkara dapa urus. Mar, dari orang-orang yang su dengar Petrus deng Yohanes pung ajarang tu, banya lai yang parcaya Yesus, sampe samua orang yang parcaya Yesus, kalo rekeng laki-laki sa, mangkali barang 5.000 orang. Akang pung eso, orang Yahudi pung pamimping-pamimping, imam-imam kapala, deng guru-guru Taurat bakumpul di kota Yerusalem. Orang Yahudi pung imam basar Hanas, sama-sama deng Kayafas, Yohanes, deng Aleksander, deng jua orang-orang panting laeng dalang Hanas pung kaluarga, ada di situ lai. Dong suru orang bawa maso Petrus deng Yohanes ka tampa sidang, la tanya dong dua kata, "Kamong dua biking orang lumpu tu bae deng kuasa apa? Kamong pake sapa pung kuasa par biking akang?" Allah pung Roh kasi kuasa par Petrus, la dia bilang kata, "Orang Israel pung pamimping-pamimping deng imam-imam kapala e! Sakarang ni bapa-bapa dong kasi sidang katong tagal katong su biking bae orang lumpu. Bapa-bapa mo tau bagimana sampe orang lumpu tu bisa bae? Beta mau bapa-bapa deng samua orang Israel tau, kalu orang lumpu tu bisa badiri sakarang di muka bapa-bapa dong ni, tagal Yesus Kristus dari kampong Nasaret tu pung kuasa. Yesus tu yang bapa-bapa dong su kasi salib, mar Allah su kasi hidop Antua kombali. Yesus yang kamong seng tarima tu, macang deng batu yang tukang-tukang su buang tu, akang su jadi batu pandasi yang paleng panting. Seng ada satu orang lai yang bisa kasi slamat katong, cuma Yesus sa. Barang, seng ada orang laeng di dunia yang Allah su angka par kasi slamat manusia." Waktu dong yang kasi sidang Petrus deng Yohanes tu dengar dong dua barani bicara macam bagitu, deng tau kalu dong dua tu orang biasa yang seng sakola agama, dong jadi taherang-herang. Tarus, dong sadar kalu dong dua tu bisa biking macam bagitu, tagal dong dua tu Yesus pung murit-murit. Mar dong seng bisa bilang apa-apa par lawang dong dua lai. Barang, dong lia orang lumpu yang su bae tu ada badiri sama-sama deng dong dua. Jadi, dong suru dong tiga kaluar dari tampa sidang. Tarus, dong baku tukar pikirang soal dong dua pung parkara. Dong baku tanya kata, "Katong musti biking apa dong dua? Samua orang di Yerusalem su tau kalu dong dua biking tanda herang yang luar biasa. Katong jua seng bisa manyangkal akang. Mar, biar carita soal tanda herang ni seng labe tamba tasiar ka mana-mana lai, labe bae katong larang dong dua. Katong ancam dong dua, biar dong dua jang pi kasi tau soal Yesus lai par orang-orang." Tarus, dong suru orang bale bawa maso dong dua ka tampa sidang. Dong bilang kata, "Petrus deng Yohanes, mulai dari oras ni, kamong seng bole kasi tau deng kasi blajar orang-orang soal Yesus lai." Mar Petrus deng Yohanes bale bilang, "Bapa-bapa e, coba pikir, mana yang batul di muka Allah? Katong musti iko bapa-bapa dong pung parenta, ka iko Allah pung parenta? Katong seng bisa barenti par kasi tau soal apa yang katong su lia deng dengar." Pamimping-pamimping sidang ancam Petrus deng Yohanes kombali par jang paskali kasi tau soal Yesus. Mar akang pung laste, dong kasi lapas dong dua, tagal dong seng tau mau hukum dong dua bagimana. Dong takotang jang sampe orang-orang yang ada di situ mangamu. Barang, samua orang tinggal kong puji-puji Allah tarus, tagal orang lumpu tu su bae. Orang lumpu yang su bae tu seng bisa bajalang su 40 taong labe. Abis dapa kasi lapas, Petrus deng Yohanes pi par dong pung tamang-tamang, la carita soal samua yang orang Yahudi pung imam-imam kapala deng pamimping-pamimping bilang par dong. Waktu dong dua pung tamang-tamang dengar dong dua pung carita, dong sombayang sama-sama par Allah bagini, "Bapa e, Bapa pung kuasa par samua-samua, Bapa yang beking langit, daratang, lautang, deng akang pung isi samua. Dolo, Bapa su bicara lewat Bapa pung Roh par katong pung moyang Daud, Bapa pung orang suru-suru tu. La Daud bilang bagini, 'Mangapa orang-orang yang bukang Yahudi mara-mara? La mangapa lai orang-orang Yahudi baku skongkol par beking apa-apa yang seng ada akang pung guna? Raja-raja ada siap-siap par mo prang, la pamimping-pamimping di dunya ada bakumpul par malawan Tuhan deng orang yang Antua su angka par kasi salamat manusia.' Apa yang Raja Daud tulis tu su jadi. Di kota Yerusalem ni, Raja Herodes deng Gubernur Pontius Pilatus su bakumpul sama-sama deng orang-orang Israel deng orang-orang yang bukang Israel. Dong bakumpul par baku skongkol malawang Yesus, Bapa pung orang karja yang kudus, yang Bapa su angka par kasi salamat manusia. Apa yang dong biking par Antua tu, Bapa su ator akang dari kamuka, biar akang jadi iko Bapa pung kuasa deng Bapa pung mau. Bapa lia sandiri jua, sakarang ni dong ada ancam katong, Bapa pung orang suru-suru ni. Jadi, katong minta Bapa tolong buka jalang, biar katong bisa kasi tau Bapa pung Kabar Bae soal Yesus deng barani paskali. Kasi kuasa par katong, biar katong bisa kasi bae orang-orang saki, deng beking tanda-tanda herang pake Yesus, Bapa pung orang karja yang kudus tu, pung kuasa." Waktu Petrus, Yohanes, deng dong pung tamang-tamang so abis sombayang, skrek bagini, tampa yang dong ada bakumpul tu bagoyang. Allah pung Roh kasi kuasa par dong samua, la dong kasi tau Allah pung Kabar Bae soal Yesus deng barani paskali. Orang-orang yang parcaya Yesus tu, dong hidop satu hati. Seng ada satu orang lai dari dong yang pikir kalu dia pung barang tu cuma par dia pung diri sandiri sa, mar par dong samua pake. La deng Allah pung kuasa basar, Yesus pung utusang-utusang tarus-tarus pi kasi tau soal Tuhan Yesus yang su hidop kombali. Allah kasi berkat basar par dong samua. Seng ada satu orang lai dari dong yang kurang apa-apa. Barang, sakali-sakali, sapa dari dong yang ada pung tana ka ruma yang labe, dong jual akang, la bawa akang pung kepeng par Yesus pung utusang-utusang. Tarus, Yesus pung utusang-utusang bage kepeng tu par orang-orang iko dong satu-satu pung parlu. Bagitu lai deng Yusuf. Dia dari suku Lewi. Dia asal dari pulo Siprus. Yesus pung utusang-utusang jaga panggel dia par Barnabas. Barnabas tu pung arti, orang yang kasi kuat orang laeng pung hati. Yusuf ni pi jual dia pung tana sapanggal, la bawa akang pung kepeng par Yesus pung utusang-utusang.